ወንጌል ዘሉቃስ ምዕራፍ 3። በእንተ ስብከት ዘዮሐንስ መጥምቅ። ወአመ 15 ዓመተ መንግሥቱ ለጢባርዮስ ቄሳር እንዘ ጲላጦስ ጴንጤናዊ መልአከ ይሁዳ ወሄሮድስ ንጉሥ ላዕለ ገሊላ ወፊልጶስ እኁሁ መልአከ ኢጡርያስ ወለብሔረ ጥራኮኒዶስ ወሊሳንዩስ ሐቢ እንተ ሳብላኔስ፣ ወአመ ሐና ወቀያፋ ሊቃነ ካህናት መጽአ ቃለ እግዚአብሔር ላዕለ ዮሐንስ ወልደ ዘካርያስ በገዳም። ወዖደ አድያመ ዮርዳኖስ ወሰበከ ጥምቀተ ለንስሐ በዘይትኀደግ ኃጢአት። በከመ ይብል ቃለ መጽሐፈ ኢሳይያስ ነቢይ ዘይቤ፦ ናሁ ቃለ ዐዋዲ ዘይሰብክ በገዳም ወይብል ጺሑ ፍኖተ እግዚአብሔር ወዐርዩ መጽያሕቶ። ኵሉ ማዕምቅ ይምላእ ወኵሉ ደብር ወወግር ይትሐት ወይኩን መብእስ መጽያሕተ ርቱዐ ወይዕሪ ፍኖት መብእስ ወይርአይ ኵሉ ዘነፍስ አድኅኖቶ ለእግዚአብሔር። ወይቤሎሙ ዮሐንስ ለሕዝብ እለ መጽኡ ኀቤሁ ያጥምቆሙ፦ ትውልደ ሰበድዓት፣ መኑ ነገረክሙ ታምሥጡ እመቅሠፍት ዘይመጽእ? ግበሩ እንከ ፍሬ ዘይደልወክሙ ለንስሐ ወኢይምሰልክሙ በብሂለ ዘትብሉ ሀሎ አቡነ አብርሃም። እብለክሙ ከመ ይክል እግዚአብሔር አንሥኦ ውሉድ ለአብርሃም እምእላንቱ አእባን። እስመ ናሁ ወድአ ተሠይመ ጕድብ ኀበ ጕንደ ዕፀው ወኵሉ ዕፅ ዘኢይፈሪ ፍሬ ሠናየ ይገዝምዎ ወውስተ እሳት ይወድይዎ። በእንተ እለ ተስእልዎ ለዮሐንስ። ወተስእልዎ ሕዝብ ወይቤልዎ፦ ምንተ ንግበር? ወአውሥአ ወይቤሎሙ፦ ዘቦቱ ክልኤ ልብስ ክዳናተ የሀብ ለዘአልቦ ወዘሂ ቦ እክል ከማሁ ይግበር። ወመጽኡ መጸብሓንሂ ያጥምቆሙ ወተስእልዎ ወይቤልዎ፦ ሊቅ፣ ምንተ ንግበር? ወይቤሎሙ፦ አልቦ ዘትገብሩ ፈድፋደ እምዘተአዘዝክሙ። ወተስእልዎ ሐራሂ ወይቤልዎ፦ ንሕነኬ ምንተ ንግበር? ወይቤሎሙ፦ ኢትትዐገሉ ወኢመነሂ ወኢትሂዱ አላ ንበሩ በበሲሳይክሙ። ወኀለዩ ኵሉ ሕዝብ በልቦሙ ወመሰሎሙ ዮሐንስ ከመ ውእቱ ክርስቶስ። ወአውሥአ ዮሐንስ ወይቤሎሙ ለኵሎሙ፦ አንሰ አጠምቀክሙ በማይ ወይመጽእ ዘይጸንዐኒ ዘኢይደልወኒ እፍታሕ ቶታነ አሣእኒሁ እምእገሪሁ ወውእቱ ያጠምቀክሙ በመንፈስ ቅዱስ ወበእሳት። ዘመሥኤ ውስተ እዴሁ ወያነጽሕ ዐውደ እክሉ ወያስተጋብእ ሥርናዮ ውስተ መዛግብቲሁ ወሐሠሮሰ ያውዒ በእሳት ዘኢይጠፍእ። ወቦ ባዕድኒ ብዙኅ ዘመሀሮሙ ለሕዝብ ወገሠጾሙ። ዘከመ ተሞቅሐ ዮሐንስ መጥምቅ። ወኮነ ዮሐንስ ይጌሥጾ ለሄሮድስ ወይዘልፎ በእንተ ሄሮድያዳ ብእሲተ ፊልጶስ እኁሁ ወበእንተ ኵሉ እኩይ ዘገብረ ሄሮድስ። ወዓዲ ወሰከ እንበይነዝኒ ተቀየሞ ለዮሐንስ ወዐጸዎ ውስተ ቤተ ሞቅሕ። በእንተ ጥምቀት ዘኢየሱስ። ወእምድኅረ ተጠምቁ ኵሉ ሕዝብ ተጠምቀ እግዚእ ኢየሱስኒ ወእንዘ ይጼሊ ተርኅወ ሰማይ ወወረደ መንፈስ ቅዱስ ላዕሌሁ በአምሳለ ሥጋ ርእየተ ርግብ ፀዓዳ ወመጽአ ቃል እምሰማይ ዘይብል፦ አንተ ውእቱ ወልድየ ዘአፈቅር ወኪያከ ሠመርኩ። በእንተ መጽሐፈ ትውልድ ዘኢየሱስ። ወየአክል 30 ክረምቱ ለእግዚእ ኢየሱስ ወይመስሎሙ ወልደ ዮሴፍ ውእቱ፣ ወልደ ኤሊ፣ ወልደ ማቲ፣ ወልደ ሌዊ፣ ወልደ ሜልኪ፣ ወልደ ዮና፣ ወልደ ዮሴፍ፣ ወልደ ማታትዩ፣ ወልደ አሞጽ፣ ወልደ ናሆም፣ ወልደ ኤሴሊም፣ ወልደ ናጌ፣ ወልደ ማአት፣ ወልደ ማታትዩ፣ ወልደ ሴሜይ፣ ወልደ ዮሴፍ፣ ወልደ ዮዳ፣ ወልደ ዮናን፣ ወልደ ሬስ፣ ወልደ ዘሩባቤል፣ ወልደ ሰላትያል፣ ወልደ ኔሪ፣ ወልደ ሜልኪ፣ ወልደ ሃዲ፣ ወልደ ዮሳ፣ ወልደ ቆሳም፣ ወልደ ኤልሞዳም፣ ወልደ ኤር፣ ወልደ ዮሴዕ፣ ወልደ አልዓዛር፣ ወልደ ዮራም፣ ወልደ ማጣት፣ ወልደ ሌዊ፣ ወልደ ስምዖን፣ ወልደ ይሁዳ፣ ወልደ ዮሴፍ፣ ወልደ ዮናን፣ ወልደ ኤልያቂም፣ ወልደ ሜልያ፣ ወልደ ማይናን፣ ወልደ ማጣት፣ ወልደ ናታን፣ ወልደ ዳዊት፣ ወልደ እሴይ፣ ወልደ ኢዮቤድ፣ ወልደ ቡኤዝ፣ ወልደ ሰልሞን፣ ወልደ ነአሶን፣ ወልደ አሚናዳብ፣ ወልደ አራም፣ ወልደ ኦርኒ፣ ወልደ ኤስሮም፣ ወልደ ፋሬስ፣ ወልደ ይሁዳ፣ ወልደ ያዕቆብ፣ ወልደ ይስሐቅ፣ ወልደ አብርሃም፣ ወልደ ታራ፣ ወልደ ናኮር፣ ወልደ ሴሩህ፣ ወልደ ራግው፣ ወልደ ፋሌቅ፣ ወልደ ኤቦር፣ ወልደ ሳላ፣ ወልደ ቃይንም፣ ወልደ አርፋክስድ፣ ወልደ ሴም፣ ወልደ ኖኅ፣ ወልደ ላሜህ፣ ወልደ ማቱሳላ፣ ወልደ ሄኖክ፣ ወልደ ያሬድ፣ ወልደ መላልኤል፣ ወልደ ቃይናን፣ ወልደ ሄኖስ፣ ወልደ ሴት፣ ወልደ አዳም፣ ወልደ እግዚአብሔር።